মানুষ উগ্গা বলে ডুবাইত্তুন আইস্যে, ফোয়া উগ্গা, বাফ নাই, মারে আইয়েরে হঅদ্দে, "অ মা, আঁত্তু এক্কান মেজ্জান হাবাইতো মনে হঅর।" মেজ্জান হাবাইলে সওয়াব আছে না? সওয়াব না মাতেদ্দে? তো মায়ে হঅদ্দে, "অ ফুত, মেজ্জান হাবাইলে তো সওয়াব।" শরিয়তে হঅদ্দে মেজ্জান হাবাইত থাইলে মানুষরে দুয়া ভাত হাবন সওয়াব নঅ নে, মাইনষে গুস্ত হাই ন ফারেদ্দে বহত হাল অর, তবে এডে তেইল্লা মাথাত তেল নইদ্দিয়ো। বাফর মেজ্জান দঅদ্দে এডে তেইল্লা মাথাত তেল নইদ্দিয়ো। গরিব মানুষ যারা আছে ইতারারে তলত বোয়া গরাই হাবাইবা, কুটিফতি অলরে চিয়ারত বোয়া গরাই ফাঁচ ডইল্লা ছ ডইল্লা আইটেম দি হাবাইবা। ইন মেজ্জান হাবাইয়ো দে নে নিমন্ত্রণ হাবাইয়ো দে? আসল হকদার অইয়্যে দে গরিব অল, ডঁর মানুষ ইতে ফত্তি ইন্না হার নে, ইতে অদ্দক হাই অদ্দক ফানি ঢালি দেদ্দে, এই হাম মানে এব্বে ন গরিবা। মেজ্জান হাবাইলে গরিব অলরে সসম্মানে বালা গরি হাবাইবা। আল্লাহ তৌফিক দওক, আমিন হঅ। ইবা বলে আইয়েরে হঅদ্দে, "অ মা, আঁত্তু আঁর বাবাজি উফলক্ষে এক্কান মেজ্জান ফাতিয়া দিতো মনে হঅদ্দে।" হঅদ্দে, "বালা না, তুই দেছ না।" হঅদ্দে, "কেন গরা ফরিবো?" হঅদ্দে, "বাংলা বাজার যা। বাংলা বাজার যাইয়েরে বাজার গরি আনগই, আঁই সমুদাররে তার বেগগুনরে হইর।" মানে? ইতে বলে বাজারত গিয়ে, নুয়া আইস্যে দে ডুবাইত্তুন। ইতে আইস্যে দে হঅ বছর বাদে, 17 বছর বাদে, দুনিয়াইর হাল অবস্থা কিছু ন বুঝে। টিঁয়া 50,000 টিঁয়া বুন্দা লই গেইয়্যে বাজারত। এনে 75 কেজি অলা বস্তা উগ্গা লই, হতন চনার ডেল কিনে, হতন মসুর ডেল কিনে, হতন ফিঁয়াজ কিনে, হতন রোন কিনের, হতন মরিচ কিনের, হতন গরু গুস্ত লর, এন গইত্তে গইত্তে গুঁডা 75 কেজি বস্তা ইবা ফুরাইয়্যে। ফুরাই, আবার বেঙ্গারি উগ্গা ডাইক্কে, "এই কে? জঁঅদার ফারা যাবি নে?" "অ।" "হ টিঁয়া?" "60 টিঁয়া।" "120 টিঁয়া লইবি দে ক্যাশ।" তে হঅদ্দে, "জঁঅদার ফারার হারত?" "কেন বলে হারত, ফল ন হনঅ তুই ওডা। উগ্গা আঁধাত্তুন ফুছার লইলে নুয়া ডুবাইত্তু আইস্যে দে ইতার ঘর হন্নান, ইতে ইশারা গরি দেহাই দিবো ওডা।" হঅদ্দে, "আচ্ছা ঠিক আছে।" ফিছদি বস্তা তুলি দিয়ে, 75 কেজি অলা বস্তা। ইতে যেঁত্তে 60 টিঁয়ার ভাড়া 120 টিঁয়া ফাইয়্যে, ইতার বেঙ্গারি তারে লাগাইয়্যে দে মিটার। পেট্রোল মারা ন ফরের। ফুঁ গরি যেঁত্তে টান মারি গিয়ে, ইতে এডে গাত ন চার, স্পিড ব্রেকার ন চার, স্পিড ব্রেকার ন চার, কিছু ন চার, উঁদরে টানাত আছে। হতন ইক্কা হাইতো, হতন ইক্কা হাইতো। এনে, বুড়ো বিশর ইয়ত আইস্যে আর গুস্ত ফরি গিয়ে, আর এক্কা হদ্দুর আইস্যে আর ফিঁয়াজ ফরি গিয়ে, আর এক্কা হদ্দুর আইস্যে আর মরিচ, এন গইত্তে গইত্তে গুঁডা বস্তাউয়া হাইল্লা, দুয়া উগ্গা মরিচ উদ্দে মসুর ডেইল ফরি গিয়ে, এই বস্তাউয়া হাইল্লা লইয়েরে ঘরত আই গিয়ই। ইতে হঅদ্দে, "তুই হারা জানি, আঁই ফিছে ফিছে মোটর সাইকেল চলাইয়েরে আইর।" ইতে মোটর সাইকেল লই ফিছদি আইস্যে, আইয়েরে দেহেদ্দে এডে বস্তাউয়া আছে, বেঙ্গারি ইয়ান আছে, ড্রাইভারগুয়া আছে, আর কিয়া নাই, আর কিছু নাই। তে ডুবাইত্তু আইস্যে দে ইতে মহা গরম। "এই, বাজার হডে?" হঅদ্দে, "আঁই কি জানি।" হঅর, "তোত্তু লোভ ঢুইক্কে দে বালর ওডা। এদিন বাজার হনঅদিন ন দেহস যাই।" "বাঁসে মারগিয়্যুম সুয়ার ওডা। ফইসা হামাইছ বুলি মাইনষর মানুষ অন্নান মনে ন গরদ্দে নে? আঁই প্রয়োজনে বেঙ্গারি চলাই হাইয়্যুম দে বেডা। আঁই হনঅদিন এইল্লা মাইনষর সম্বদর লোভ ন গরি।" হঅদ্দে, "আঁর বাজার হডে হইদ্দে।" হঅদ্দে, "আঁই কি জানি।" শুধু চাইরগুয়া ফাঁচুয়া কেঁচা মরিচ এদ্দে দুয়া তিন্না মসুর ডেইল গিয়া। আর গিন দাহা ন যার। মাই ঘরর ভুতত্তু তাই ডাক মারেদ্দে, "অ ফুত, তুই বউত বউত দিন বাদে টিঁয়া হামাইস্যস ন নে, বেঙ্গারিঅলা দদ্দার লইয়েরে এদিন হইজ্জা ন গরিস, টিঁয়া এক্কা 20 টিঁয়া বারাই দে।" ফোয়ায়ে ডাক মারেদ্দে, "অ মা, 20 টিঁয়া নয়, 60 টিঁয়ার জাগাত 120 টিঁয়া দিদ্দে, এডে ঘটনা ফেঁচ হাইয়্যে দে।" মাই বলে দুঁরি আইস্যে, "কেন অইয়্যে দে হঅ, অ ফুত, কেন অইয়্যে দে?" হঅদ্দে, "অ মা, বাজার নাই দে।" রিকশাঅলাত্তুন মাই ফুছার লদ্দে, "অ বাজার হডে?" হঅদ্দে, "আঁই কি জানি। আঁই তো চলাইয়েরে আই গিই গই, ফিছা ন চাই।" এবার মাই ঠার ফাইয়্যে। মাই হঅদ্দে, "অ ফুত, চাই আঁরে হিসাব দে চাই, কি কি লইয়্যস?" হঅদ্দে, "অ মা, ফইলা যাই মিয়োত্তর ফিঁয়াজ, ইয়ার ফরে মরিচ, ইয়ার ফরে মুসুর ডাইল, ইয়ার ফরে চনার ডাইল, ইয়ার ফরে গরু গুস্ত। ইন বেগগিন আলু সহ ভরিয়েরে এক বস্তা, 50-56 হাজার টিঁয়া আইস্যে দে এইল্লা এক বস্তা এডে তুলি দিয়ে দে। ইতে ইন হডে লইগিয়ে হইত ন ফারি।" মাই হঅদ্দে, "অ ফুত, 56 হাজার টিঁয়ার বাজার গরি গিয়স, দু টিক্কা সুতলি দি বস্তার মুক্কান বান্দিলি নে হঅ চাই।" হঅদ্দে, "ইয়ান তো ন গরি।" মা হঅদ্দে, "অ ফুত, ড্রাইভাররে গেইল ন দিস, গেইল তরে তুই দে গই। 56 হাজার টিঁয়ার বাজার গরি বস্তার মুখ যদি দু টিক্কা সুতলি দি ন বাঁধ, ঘরত আইয়েরে বস্তা ইবা হাইল্লা দেহা যাইবো।" অ বন্দা, রুজা থাইলা, জহাত দিলা, হজ গইল্লা, ঘর বাঁধি দিলা, বেগগিন গইল্লা, নমাজ দিয়েরে যদি নিজর আমলর গাট্টি ইবা বান ন দঅ, কবরত গেলে আমল এক্কানও ফা ন যাইবো। فجر، ظہر، عصر، مغرب اور عشا، ہو حضورِ پانچویں وقتِ ادا، ظلمتِ دل دور کرتی ہے نماز، نورِ ایماں دل میں بھرتی ہے نماز۔